Langi men are not romantic. It is true. An pe atye aniaŋ. Romantic kede leb Lango obedo ŋo? En ogwok nyo tye kwa peny koŋ nyako ni ni, ka ogonyo leb Lango me romantic, wek wan doŋ odonyo i romantic en akobo ni. Te cako doŋ bedo romantic. Wek wan oŋe ŋo ma otimo. An pe atye aniaŋ romantic pwod. En okobo awobe Lango pe tye romantic. Man can dok akobo ni, en iŋeo kan a Lango oya iye ame jo pe tye romantic. Wan Lango oya Abyssinia, Bahr el Ghazal. En owoto naka kuno. En owoto naka kuno ni jo kuno pe tye romantic. Ate beo moro, beo ca, got jwaŋ, kwene gi ca, nwoŋo jo kuno ducu pe tye romantic. Naka wi got i Buca ba? Tero naka piny, waŋ boda, waŋ boda me Lango tye kwene? Moni i Bunyoro. Bunyoro. En etemo jo ni pe tye romantic. Awobi ni ducu. Pe doŋ tye romantic. Daŋ atin eni tye akop ba. Itamo jami ka ikop. Ame gitamo jami ka ikop. Koŋ itamo jami. Pe iloko lok ame mio caa moro jo kobbi gin onwoŋo myero pe kobbi. Man ame otero dako oko for a date night, let's go for a date. Tero dako ni oko, tero girlfriend ni oko, iwot icamo wunu ginnoro amit. Pwod adako kodi? Woti bedo romantic, kodi ikwanyo itere iwot icam kwo. Itere iwot icam kwo. Amaro ame tam, pando. Ame tam ni ka ibedo paco pe itwero camo kwo. Ki kwo mere dok yin imito apatte me kom Obaŋa oketo. Anyaka ni mo mito koŋ lwoŋ kakare te lwoŋa, ate kobbe kop mot. Wek ate miyo tam. Ka akobo ginnoro ame cobo wi Langi, nwoŋo koŋ okio. Nwoŋo okio yie. Kede ka akobo gin acobo wi jo a tye cenne, nwoŋo daŋ koŋ oneno. Kakan eni camere, kakan pe camere. Camere. Mom myero pe akob ginnoro. Ento man oyabo doga omio dok akobo ginnoro. Daŋ wunu some, you know, some exotic cuisine, dek moro me oko oko moro, pat oraŋa kede amalakwaŋ i caa ducu ba. Flying oko, atura jo gamo bot apwony dini. Nudi tye i wedding. Nudi tye i wedding. Atura bedo me wedding. Atura bedo me wedding. Ento pe me ŋo? Pe me romantic. Oh, pe me romantic. Ŋo gene iwoto i cathedral ka nwoŋo atura pe kuno? En ece iwoto i wedding ceŋ abicel, ceŋ abicel. Iwoto i Saint Augustine kano, i Saint Augustine kano nwoŋo atura pe. Jo mio atura. Iwoto i gin kano no, LPC kano, ka imito atura pe omii. Man dok yin imito kit mene? Me romantic. Aman ame titima kede miŋo mio timo le gin a wi lit. Ruko boŋo oŋwedde, anaka kwaro daŋ pe oruko i kome. Ni jo tye romantic. Man ame otero dano oko te miyo atura. Wil kom atura. Wil atura. Atura an ka amito awoto bot apwony ni kono atye can imiya atura. Amito program rik awot anyim. Ento pe me atura me sense pe iye an pe. Ka mito atura, kur i kare ame yen oturu. Ite jako atura. Mama, oraŋa tye oturo oko. Oraŋa tye oturo oko, jami apol apola tye otura. En aye nen kare ame en atura, en jami gi, atura dok okobi atura gi, always atura man bedo acel. Jako en aye amito, en aye amito atura. En mito atura. Cokere wot ke tuku ne wot kede iye. Ka doŋ omii atura, nwoŋo itye romantic. Nwoŋo itye romantic, nwoŋo omari. Top wic. Ka omii atura mo kede wi lyel kono? Pwod adwa mari. Pien atura me wi lyel daŋ tye ba. An koŋ doŋ amii mano. Nyo wot wunu kanoro a tye exotic acil, just the two of you to spend your time. Pe tye. Pe iŋeo wunu jami ni piŋo? Pien doŋ idoŋo i calo moro i Omoro, idoŋo i calo moro i Alebtong. Kit a en tye akobo kede ni jo pe tye romantic. Dok okobo ni icako kene idoŋo i Omoro, idoŋo i Alebtong, Aloi. En pe ŋeo ni oryeko adek kadi obino me onywalo Yecu oya i tukuno. Pe oŋeo ni jo. Miyo ni doŋ tu. Pe ŋeo jo aryek kadi okobo ni kare onywalo Yecu te ya i tu kide kuno. Kare man en de te, jo man en de te mito kobo. Jo a pe tye romantic. Jo a pe tye romantic. Kun ŋeo ni oryeko oya i kuno. Nwoŋo yi kobo dano odoŋo i calo, doŋo cakene doŋo ame pe ŋeo. Pe tye romantic. Koŋ kodi nyako ni obedo nyako onywale ke. Aman can okobo ni co myero obed romantic. Ba Quran i Baibul ni daŋ abed romantic. Aya, awobe atino daŋ akwero gin oko. Akwero gin oko. Aya, pe mano ken, demand tye malo ame ŋat pe twero ye miti. Koŋ gin tino koŋ. Yin imito ya iwoti nino acel ka wot cam 1 million. Ni jo tye wot i romantic. Jo tye romantic. Jo tye romantic do. Mano kwan jo pe acamo. Jo pe acamo. Owoto flying oko. Kan ame naka daŋ an pe atuno iye. Ko ate mito orwenya mo. Ko ate orweny kuno kun wan okedi. Yi kobba wot oko an yin daŋ pe iŋeo kuno. Pe daŋ iŋeo kuno. An daŋ pe aŋeo kuno. Wan doŋ ote orwenyo oko. Ote winyo ni, "Omako jo a romantic tye i police." Kobbi. Kodi lok i ene. Ame an awinyo ni. Kodi lok ka yin ikobbi following, ito ibedo acan. Mii to ibedo acan. Pien yin kodi ai, kino me inwoŋo iwot i romantic, diki doŋ romantic. Nino tye awot ba? Yin itye ka i romantic. Yin itye ka i romantic. Ai, ite tuno caa ame ipono ni, ene kare tye komi ibed iguro giri moro kara pe. Pien ibedo ka i romantic, camo kwo, ibedo ka i wot oko. Roman, wot oko. Wot oko. Otimo ŋo oko? Ento wun imoro waŋwu amora, ka okobo ni ter dako, mon balo cenne, mon balo cenne, cenne ni itye tiyo ni, itye tiyo ŋa? So, okay. So, cenne ame ico woto tiyo ni, nwoŋo en ooro jo ni oti ya co, amitti bedo romantic iye ni. Dada, romantic. En koko ni romantic. Camo raa, iwot ka i flying oko. Yin iŋeo peko a jo adit, jo wan daŋ aromo wot naka oko, ento jami a wan otamo me doŋ pe tuno oko. Dwoŋ atek ateka, pien cani, yin ikobo jo wot i camo kwo, ceŋ okiko jo dok tino ka i cukul. Cen akodo iwot itimo i romantic. Romantic. Ti romantic kede. Otimere kede. Ikobo ni maro dako. Dano onywalo otino, otino be ka ba an doŋ acalo otino na doŋ abicel. Nwoŋo pe amari. Ka amari dok otino dok otino abicel. Ineno koŋ kodi peko ni? Dano doŋ onywalo otino abicel, otino aŋwen, otino adi? Koŋ ŋa en alok i canyo atin 10 onyo 16? Onywalo gin anywala do. Koŋ en atim cwara ni wan, wan i family wa tye wan adi? Tye wan adi? Papa doŋ otimo romantic gini ma Lango ni awene? Romantic gin, no, roman. Awene? Roman tye? Tye ya pe. Pien aneno, nyo otimo, nyo daŋ pe otimo. En koŋ wek peny papa. En edonyo niŋo? En edonyo niŋo? Nyo ri itimo gin a atye akobo ni. Daŋ yin myero iŋe ni lyel en omia atura. Ha? Last warning. Last ŋo? Mano last warning. Last respect. Last respect. Okoni, luli go. De wote ber. De wote ber. Mano odonyo oko i peko ba? Daŋ very big problem. Ame mito lok kom, edwogo i kwa kica, edwogo i kwa kica. Me amii tam ka aŋe ni wii tye percent 20. Kwa kica me amii tam okene. Ame ka iloko, iloko gin a science tye iye. Wek ka ite kobo jo gin ame ka ikobo, wi jo daŋ wot iye. Iŋeo, an ama an doŋ aliŋ. Dyerye moro aliŋ pe atye acwalo jami doŋ i wi yamo. Ŋat ame ko abed ko, iki yamo ko. Iki yamo ko, ka acwalo gin, acwalo gin a science tye iye. Ento nyaka dok otugo cunya. Te miyo dok wia ŋwec abur. Daŋ yin myero iŋe ni lyel en omia atura. Ha? Last warning. Last ŋo? Mano last warning. Last respect. Last respect. Okoni, luli go. De wote ber. De wote ber.